Saudara dong, beta senang sekali ini hari kotong bisa jumpa lagi di acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Renungan ini hari kotong ambil dari buku Renungan Wasiat yang dia pung judul Hidup yang Berharga. Nah, nats Alkitab yang jadi bahan kotong hari ini dari Lukas pasal 2 ayat 25 sampai ayat 38. Sementara itu, nats jadi pokok perhatian kotong itu di Lukas pasal 2 ayat 30 dan ayat 31. Beta baca kasi kotong e dalam Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia bunyi begini: Te beta su lia ame orang yang Tuhan kirim datang ko kasi salamat sang botong dari botong pung sala-sala dong. Tuhan mau pake ini ana ko kasi salamat samua suku bangsa. Saudara dong, pernah ko ada yang pikir apa yang mesti kotong buat supaya kotong pung hidup ni jadi hidup yang lebih berharga? Ada ni orang yang percaya kalo dong hidup tu jadi hidup yang berharga, yang bermakna, kalo su bisa bikin hal yang besar. Ke misalnya ada orang yang dong pung kerja ni, kerja untuk lingkungan dan berdampak hebat bagi lingkungan. Atau orang yang murah hati, suka kasi orang-orang susah, orang-orang miskin dong. Atau bikin hal besar apa ko yang luar biasa berdampak bagi banyak orang. Atau ju orang yang bikin hal besar ni, kalo orang yang betul-betul kasi hidup untuk dipake melayani di gereja. Tapi kira-kira betul ko kalo hidup yang berharga adalah melakukan hal-hal besar begitu? Cerita Alkitab ini hari kasi ingat kotong tentang Simeon. Dia ini Tuhan su kasi tau dia bahwa dia son akan mati kalo dia bolom meliat Mesias yang Tuhan Allah janji itu. Dan akhirnya dia bisa ju dapa liat dengan Tuhan Yesus, Mesias yang Tuhan Allah su janji itu. Dia ni sebenarnya son bikin hal-hal besar yang luar biasa ke bapa-bapa leluhur Israel yang ada dalam cerita-cerita Alkitab. Tapi dia pung hidup ni jadi berharga hanya karna dia punya janji dia akan liat Tuhan Yesus, dan betul akhirnya dia betul-betul liat Tuhan Yesus sebelum dia mengalami yang namanya mati. Nah, dalam kotong pung hidup ni mangkali ju kotong su bikin hal-hal yang besar dan kotong kira dengan bikin hal-hal yang besar kotong su jadi benar, kotong hidup su jadi berharga. Atau kotong anggap Tuhan ni hanya akan sayang kotong, atau Tuhan su sayang kotong karna kotong berhasil bikin hal-hal luar biasa, hal hebat dan hal-hal berharga dalam hidup. Tapi cerita Simeon ini hari kasi ingat kotong semua bahwa kotong pung hidup ni jadi berharga bukan karna kotong bikin hal besar dan ajaib, hal-hal yang orang bisa nilai sebagai hal berharga, tetapi semata-mata kotong pung hidup jadi berharga karna Tuhan membuat kotong pung hidup jadi berharga. Tapi cerita Simeon kasi ingat kotong bahwa kotong pung hidup jadi berarti, jadi berharga bukan karna kotong pung pelayanan, tapi semata-mata karna Tuhan su kasi salamat sang kotong. Nah, kotong punya pelayanan itu adalah bagian dari ungkapan syukur kotong, rasa hormat kotong kepada Tuhan karna Tuhan su kasi salamat deng kotong semua. Nah, saudara, demikian renungan untuk hari ini. Jang lupa e untuk like, subscribe, dan bagikan ini renungan kasi orang laen. Karna deng begitu kotong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil YKB. Tuhan Yesus berkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.